ए दे दाई, एकरे बर मरत रथव तुमन ह। तो ये हमर प्यार के सबूत हे ना सूरज। अगर अतनीच ल नी करते त मोला बुरा लगतिस, अच्छा नहीं लगतिस खाली हाथ आते त। तै भी तो सही कहाथस वो। काबर? अरे, हर समय होगे मैं तोला एती घुमात हूँ, ओती घुमात हूँ, तै बोलथस चल सिनेमा देखे जाबो, सिनेमा भी लेगथों, मॉल कहे, मॉल भी लेग गेन, लेकिन कतना दिन तक घूमबो वो? हाँ, यही मैं भी तोला बोलने वाला रहे हूँ। 1 साल तो होगे हमला साथ रहत। हाँ। तब मैं ना अपन भैया से बात करहूँ हमर शादी के, तब तै भी अपन घर में अपन भैया ला बोलबे। अरे, जबकि तै लड़की होके नहीं डर्राथस, तो मैं तो एक लड़का हूँ। अरे, तै बोलबे ना, तो मैं अभी जाके मोर भैया से बात करहूँ और कल मोर भैया ला तोर घर में भेजहूँ। सच में? सच में। त ठीक हे, मैं भी अपन भैया ला बोलहूँ कि मैं ह सूरज ला पसंद करथों करके, फिर तै तोर भैया ला भेज देबे, तोर भैया मोर घर में आही अऊ बात करही, फिर हमन शादी करबो। वादा? वादा। कैसे रे नैना बाई? ए, काय होगे? अब तोर मया मोला फरक लागथे। कैसे होगे? कैसे होगे, कैसे होगे? ओई चावल ला निमारत हस, तिसने कस गोटी महूँ ल फेंक देथस। ते कैसे उसने गोठियाथस कथों? ते मैं उसने नी गोठियांव, ते कैसे एकदम खिक खिक गोठियाथस। मैं काय खिक खिक गोठियात? हाव ना, मोला समझ में आ जात सब ह। तो पहली असन मया नी हे अब तोर ऊपर। त दिनों दिन उसनेच रही का? लोग लइका मन बड़े होत जात हे हो। लइका मन वहाँ कथी करा, हमर मन के लोग लइका हे। आई, हमर देवर बाबू नी हे? हाँ, वहू तो लइकाच हे, हाँ, हाँ, हाँ। सुन ना। काय? तभो ले एकाठन, एकाठन। ते ह चुपचाप रहा। खेत धान गे रहे? खेत धान गे रहेंव। सब धान मन ल लू के दूसरे ल दे देंव। मतलब हार्वेस्टर कथे तेमे नी देंव गा, त वो दाना ला लान के ह, लान बुला दी। त उसने नी कहा। त तोर तो जांगर नी चले, खेत में घलो नी जास, बड़ा ढंग के हे, का किया जाए, कुछ समझ नी आए। त मोर जांगर नी चले, घर में कोन रांध के देथे तोला? घर में कोन रांध के दे, रांध के देखता हाँ, तत्ती बर तो जा। ये खुशी रह, खुशी रह। ये कति धान ले आगे बोलूंग ले रे। बैठ बालू, बैठ, मैं पानी आत हो। हाँ। बैठ, बैठ। कैसे पढ़ाई वढ़ाई बने चलत जी? पढ़ाई लिखाई अच्छा चलत भैया मोर। बढ़िया पढ़त हस ना? हाँ। अऊ वो दिन पैसा भेजे रहे ते मिलिस? वो पैसा तो आ गिस मोर पास। हाँ, चल ठीक है, फोन पे में भेजवा रहे हूँ भैया, दूसरे कर ले, दिमाग खराब। सब तोरेच पढ़ाई म चल देथे, घर के कमाई खवाई ह। अब भैया मोला अतना पढ़ात हस, मैं कुछ बनहूँ कहिके दे पढ़ात हस ना भैया मोला। अतना, अतना पढ़त त अतका खर्चा नहीं होय, सब तोरेच में चल देत कथस। हाँ, अब वो दिन कनिहा के ला बेचे हस, अउ ले, अउ ले कि मत कबे, नी त कनिहा ल टोर दूहूँ ये दारी। ना रही बांस, ना बजी बांसुरी। नाम तो तोरेच रोशन होई का? काकर भाई है कही त, ऐ सेवक राम के भाई है कही। चल बे, मोरे नाव लेथस। ले ना जी, का होगे? हमारा मन में चलते। बड़ा विचित्र हस। हाँ। ले, कुछ नहीं होय। कैसे देवर बाबू? हाँ भैया, मैं जतका भी रहथूँ, कतका पूरा कच्चर कच्चर होते रहथू गा। नहीं, हमन बढ़िया कचर कचर होथन गा। हमर मन के तिही हम आए। यही म ही मया आय। काय करबे? मैं एक ठो बात बोलना चाहत भाभी। बोल ना गा। लेकिन भैया, मोला डर लगे। ए, एला काबर डराथस? मोला बता, काय तेला। काहे ना, हाँ। मैं जल्दी आए के वजह ये हे, हाँ, कि मैं एक लड़की से पसंद करत हूँ। ते हैं? हाँ, और तुमन तुरंत जाओ वहाँ करे, हाँ, और रिश्ता पक्का करके आहू। अब मत एतिया, एतिया, चुप। कैसे मोल गोल की जा काय रहे थे रे? काय की से, हाँ? काय की से काय? मैं लड़की पसंद करे हव, जाओ तुमन का, हमन नहीं जान। आजकल के लइका मन ह पहिले में लबर लबर कर देथे, मेरा पसंद कर होला। लबर लबर नहीं कहाबे, लब कथे। लब, लब। हमन का जानन नाढ़ी में, लेकिन पढ़े लिखे रहते तो आजकल के टुरा मन के आँखी घलो नी दिखे। चार सगाई धंधेवार हुई है ते। कुछ भी कहि देथस गा ते हां, बहुत देख ताक के पसंद करे होई का? जा, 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 गोठिया काय कहाथे, जा। रुक ना, ओकरो मोबाइल में फोन आथे, का करे तो? वो तो ओकरेच होही अउ काकर होही, जेकर कर जाना है तेकरेच होही। वो दे, काट दिस, लजात हे। हमन नहीं जान दादा। भैया। हाँ। मोर अकाउंट में 10,000 हे, 10,000 ला निकालो अऊ तुमन जाओ वो लड़की के पास, अऊ वहाँ घर में जाके रिश्ता ला पूरा पक्का करके आहू। हम नहीं भैया, हमन नहीं जान। आजकल के लइका मन ला जानथन, हमन पसंद करके लान देबो, तहाँ इहाँ आन के तहाँ ते दुख देबे, अउ हमरे मन के नाव लेबे, जा शादी करे ते मन जाने अइसे कहिके। कैसे बोलथस भैया? अरे एला हम धर के जानथन। जाबे ते हाँ। कौन ला? इला। मैं नहीं जाऊँ, जब तक के ते नहीं जाबे तक मैं नहीं जाऊँ। हाँ, मैं नहीं जाऊँ। मैं जाऊँ तब जाबे ते ह। ते जाबे, यहू जही, तब महू जाऊँ। मैं तुहर पाछू म रहूँ। अरे बाप रे। हाँ। ले जाबो त। जाबो? लेकिन एला धर के जाबो। एला धर के जाबो। जाबो त चलो। चलो। ठीक है, चलो। हाँ, ले चलो। चलो। चलो जाओ, गोड़ हाथ धो, मुँह कान धो। मेकअप। भैया सुन ना गा। काय वो? मैं ह ना अपन कॉलेज में एक झन लड़का ला पसंद करत हूँ। काय, लड़का पसंद करत हे? हाँ, अऊ वो लड़का ह ना अपन घर वाला मन सन आज मोला देखे आत हे। या, आज? हाँ। तो कैसे ढंग उटपुटांग आज देखे आत हे, कस मोर करा फूटी कौड़ी ही नहीं है। तो पैसा के टेंशन मत लेना भैया, मोर करा हे पैसा 25,000। या, वो कहाँ पैसा पाए वो? वो कॉलेज वाला स्कॉलरशिप मिलिस हे ना 30,000, त 5,000 ला मैं उठा डारे हूँ अऊ 25,000 बाँचे हे। वो तो सब बने बात है भाई, मोला का है। हाँ, तो जल्दी, लेकिन सामान बर जाए लागी मोला। त जा ना भैया। हाँ। तब तक मैं ह चाय पानी बना लेत हूँ। हाँ, हाँ, जा जल्दी जा। ठीक है, हाँ। एक कन लाज के, शरम के, आजकल के लइका मन ला गा। ओहो, बेझिझक बोल दिस। चलो। इही हरे रे ढमकापुर। उहूँ, एकर तो रंग रंग के, ढमकापुर नो होय। त? अभनपुर हरे। अभनपुर हरे? हाव। त अभनपुर में तो हमन गे हन रे बनेच रे। त बनेच गे हस त कैसे? जाना थोड़ी हस, एदे लड़की ह हरे के। कति घर हरे रे? इधर ह तो हरे। दई। बने घर ला पसंद करे हे आय बर। मैं ह देवार वेवार होही का रे कहत रहे हूँ। बन कुछ भी कह देथस, हाँ। ले ना त चलो ना रे। चलो त अघुवान आते हैं। ले, ते ह सियान हो का, अघुवान हम। चल, तोला चल, कहूँ चल, मारिस पीटिस न त मेती पल्ला। हाँ, हाँ। मोला कहीं मारिस पीटिस त पल्ला। ले ना, बात वात तो करे हो फोन में। चल। मोर पाछूच पाछू आओ। मोला हाथ लगाइस त पल्ला। ना एकर बात। कहीं में भागत बनही मोला। हाँ। देख के बैठिएगा। ए, मोला कुछु किहिस या हाथ उठा धरिस ना, पल्ला पल्ला भागबो, मोला उठा के लेगहू एती। आओ, आओ, बने गोठियात हे, आओ, आओ, आओ। अच्छा, हाँ, हाँ, हाँ। लइका मन के। हाँ, हाँ, हाँ। खुशी रहा, खुशी रहा। बैठ, बैठ, बैठ। आप मन कोन हो? मैं ह ओकर बड़े भैया हरौं। अच्छा, मतलब तोर भैया ससुर होही रे। वाह, कैसे गोठियाथे कथों? ओकर डेढ़ सारा होहूँ गा। अच्छा, डेढ़ सारा हो, ते दू सारा हो, चाहे तीन सारा हो, चाहे पाँच सारा हो, एके जनस न। आप मन कोन हो? मैं ह एकर डेढ़ सारा हूँ। रंग रंग के गोठियाथस ते ह। कैसे हो गे रे? ओकर बड़े भैया हो का ना? हाँ, एकर बड़े भैया, ये ओकर नानी सास हे। ए, मैं, कैसे, कैसे गोठियाथे, भाभी हे, कथों। भाभी, भाभी हे। ओकर भाभी हे। भाभी हे, हाँ। होते हैं ओकर भैया। हाँ, ये हमर यहाँ के। हाँ। त मतलब दूनों झन समधियन न भई। अच्छा, हाँ, हाँ, तोरो बहिनी हे। हाँ, हाँ, हाँ। उसने, उसने ए, तो ना, आजकल लइका मन, हमन ला देखे के कोई जरूरत नहीं पड़ीस। हाँ। अपन मन पसंद से देखी देखा होगे। देखी देखा होई नहीं भाई, हाँ, हाँ, हाँ। मोला किहिस सगा आने वाला है भैया, हाँ। ऐसे किहिस त मैं ह पूरा इंतजाम कर कुरा के देखत हों। अब काय करबे, हमन ह तो अब्बड़ लजान गा, है ना? हाँ। लजान तेकर सेती हमन ला एदे ऐसने मिले हे, ठेमनी ठेमनी, है नहीं? सब ह किस्मत। हाँ। नीक पावर अपन जात हस ना? नहीं, नहीं, तोर पावर तो, तोर पावर अउ बघवा के पावर एके हे। हाँ, तो फिर? हाँ, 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 हाँ। चल, ठीक हे। ए, गुंजा पानी लान ना वो। कहाँ कर लजावत हे ऐसे लागथे। दूसरा बहिनी। सुंदर। त तुंहर करा साड़ी वाड़ी नहीं होही, फुल पैंट पहिरे। अरे भैया, आजकल के फैशन हे जी, आजकल के फैशन हे, सूट भैया। पहिनथे। ओतका सुघर पहिने लइका ह, वहा। त सूट हमन पहिरथन रे, बेल बाटम, बेल बाटम। अब कम से कम, अब ओती कहीं पहिरे, त हमन सगा आए हन त थोड़ा अरे शादी होथे त पहिरथे जी। ऐसे? आजकल के फैशन है सब। हाँ, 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 हाँ। कहींच नहीं जाने है। तो थोकिन जाओ ना, हमन कुछ आपसी चर्चा कर रहे हैं। व्यवस्था कर। हाँ, हाँ, ले जा, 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 जा। अब का करबे, वो तो नहीं है जी, वो मतलब अपन लइका बराबर रखे हैं। हाँ, हाँ, हाँ। चल, ठीक है। ले, ठीक, ठीक। पक्का टूरीच हे ना? अरे, हमला समझ नहीं आए ना यार। वो सलवार पहिरे है त टूरी धन मई लोगिन है, त हमला समझे नहीं आए। मई लोगिन मन गलत पैसे भाई। अच्छा, हाँ। मई लोगिन। वो शादी हो जही तहाँ पहिनी साड़ी, आजकल के फैशन के जमाना हे गा। अरे, त मैं वो जानत हूँ रे, शादी हो जही त साड़ी, लेकिन ये जानत है, वो पक्का टूरी है ना? हाव भैया, हाव। अउ काकरो संग शादी वादी थोड़े होए। कैसे तोला नहीं आना रहिस। ओकरे पाय के तो साले, तू मन जा, मैं जात हों अइसे कहिके। ते समझ नहीं, तोला समझ नहीं आए। देख, एक बार लेगथन तेला बने छांट निमार के लेगबो त बने भैया। है ना, बार बार हम धोखा नहीं खाना है। जैसे ऐरे गेरे ल पसंद नहीं करे, जैसे ये देख, ते बोलना का चाहत हस, बता तो। मैं बोलना ये चाहत हूँ, छांटे निमारे नहीं रहेन, ये दे आ गेस। छांटे निमारे नहीं, उसने वापस नहीं भेज दे रहतीस। अब सगा घर में। वाह, भेजत रहे हों त तोर दाई ददा मन काय कीस, हमन वापस नी लेन बिके हुए माल ला, कीस। बिके हुए, मैं बिके हुए माल? त तोला तो देख, तोर पेट ला देख के कोल हाथी तोर बा। तो भाग गेल सहरा में आ गेल। त मैं बिन पेट के रहतेंव त बने लागतीस तोला? अब चुप हो ना गा, सगा घर। ये एकदम दिमाग खराब कर। हरामी चीज है। हरामी ओ हरामी मत कह साले। मैं नहीं गोठियाओं एकर संग। महू नहीं गोठियाओं। महू नहीं गोठियाओं। तेकर ले हमन दूएच झन आ रहतेन भलुक। बालू, बालू का। तुमन ह मोर रिश्ता करे आय हो कि तुहर झगड़ा होए बर आय हो? अब वो होही गा, सुन ना। अउ पक्का टूरी है ना? हाव भैया, हाव। ते ना अउ गुस्सा मत दिला मोला, पक्का टूरी है ना, पक्का टूरी है ना करथस। तहूँ ला टूरी कहिके मांगे हन बे। त मे टूरी नी हंव त का हरों? त टूरी होतेस त एक ठन लइका होतेस, नइ होए हस अभी तक। ले भाई गे, हम नी जानन, अब कहीं रहाय, तोर किस्मत में। वही पसंद है ना तोला? हाव। हाँ, ले चल ठीक है। अब बने तिहीं भैया, छांट निमार के देख लेबे, हम नी जानन। हमर काम हे लेगे के, लेग देबो। और एक बात, अब झगड़ा अभी नहीं होवे, काबर सगा देखी त का बोली गा? देख भाई, हम ना, हम आँखी में देखथन बने परगट तब बने लागथे हमला। अउ वो लुकाए लुकाए असन रेंगत हे ना। परगट दिखाई। अब देखी भाभी, ते ओला बोल, अब चुपचाप रही, काबर सगा आही ना त। तोर भैया, ते जान, में ह नी समझा। ले चल ठीक है। अब। चलो ना, पक गे, अब खाना खाबो नहीं? त हाँ, अब एक बार लड़की लड़का ल अउ बने थोड़ा से देख लेतिन कहात हों का। अच्छा, हाँ, हाँ, हाँ। लड़की लड़का मन ओती बइठन। मन हे भाई। हाव, हाव। कोई है नहीं। हाँ, हाँ। अउ तहूँ मन देखना चाहत हो त देख लव, बराबर लड़का है भाई। हाँ, बराबर लड़का है। ये गुंजा। तेनी चाचा, तेनी साले, एकदम तेनी। ए गुंजा, आ जा बहिनी। आ ना, आ ना, इधर आ। एकर कहना है कि हमन हा बीच में, हमन हा फांदा में नहीं पड़न। ये बता, एक हम बता कि ओला ते पसंद करथस ना? हाँ। अउ ते पसंद करथस नहीं? हाँ। सुंदर है। देख, ओकर दांत खड़बड़ खड़बड़ दिखत हे, मैं नहीं जानों भाई, ओती ला बाद में मोला मत कबे, खड़बड़ही दांत ला मांग दे। सुन ना, ओकर होंठ ह लाल हे, धन ओकर गिरे छोला हे। अउ बने गोठियाथे बतराथे धन, कोंदी भैरी थोड़े हे। ते घलो, तेही पूछ ले ना, गोठिया के देख डाल। सब ला पूछ के देखे लागथे यार, तोला एक ठो साले पछतात हन आके। मिट्ठू, साले टांय टांय बोलथस मिट्ठू। नी बोलों, मैं चुप रहूं। सब ठीक है रे भैया। सब बराबर है ना? हाँ। अच्छा। हमर तो भाई सोला आना मन है, हम लगे था। हाँ, हाँ, हाँ। कुछू पूछबे जा, कुछू बात कर लो तुमन ह, अउ बात करके तुमन बढ़िया देखो भैया, तुम्हरे मन के पसंद, मन पसंद है, ले, जाव, जाव, जाव। जा ना कोनो तीर ये थोड़कन का। हाँ, हाँ, हाँ। काम बटाए लाग। चलो, खा। जा, जा, बैठ जा। ए, समधी? हैं? कहाँ थी? मन मोहल तो कहाथे। चलथे नहीं, कहाथों। दारू मन वहाँ चलथे नहीं कहि पूछत हे मोला। अहो। अब चल जाथे। ओकर बिना तो नीच चले रे भैया। हाँ, अब ओकर बिना तो कुछ काम चालू नहीं होय। काय करबे, ये दे इहें चालू होथे। चली लिटिल। तो लाज शरम नहीं लगे, मैं लिटिल लेहूँ। मई लोगन के जात, कुछ नहीं त थोड़कन पी लेबे त का होही? नी चले, हटा रे भाई। त ओकर संग में बैठे रहबे ना। मैं नी बैठे रहों संग में, तुमन हा दूनो झन जाओ, बनात होही त बना के आ जाओ। नहीं, बैठे रहू त का है? बैठे रहू त का होय? तोला थोड़े पीबू रे। वाह, हट, मैं नहीं जाऊँ। नहीं, ते ओ कर रहबे त मोला जादा नशा धरी। मैं नहीं जाऊँ, कहात हों ना। नहीं, काय बताऊँ, मोला एक बात चाबे के शौक लागथे। त तोला चांटहूँ, तोला चांटहूँ। अब्बड़ मजाक कर लेथस। हमन अब्बड़ होता नहीं करता है। इही तो मया ए। इही ल त मया कथे, हाँ। जतके मया करबे, ओतके मया हे, मन। जतके गोठियाबे, ततके गोठ बाढ़। हाँ, हाँ, ले चलो, ले चलो। ले, त नाराज मत होबे, हैं? खाना पीना बैठबो, हाँ। हाँ, हाँ, जुड़ा जाही खाना। ले भाई, नाराज मत होबे, हैं? ले, ले, ले। हाँ, हाँ, हाँ। चला। ले जा। सुन ना जी। सच में तो मोला कभी ये नहीं करस ना। नहीं यार, मैं तोला कभी धोखा नहीं, तोला ऐसे काबर लगथे कि मैं तोला धोखा दूहूँ? नहीं यार, काहे मोर भैया और भाभी ला मैं बहुत प्यार करत हौं और मैं ओला मनाए हौं कि एक बात है कि ओकर कभी ओला नाराज मत करबे। मोर भी तो भैया के बसे का, मैं तो भी अपन भैया ला बोले हूँ कि मैं लड़का ला पसंद करत हूँ, शादी करहूँ करके, तब तोर भैया भाभी ला कैसे नाराज कर सकत हूँ? वही ला तो मैं भी बोला था जी, मैं तो इतना प्यार करता हूँ ना, मैं बोल नहीं सकता यार। ते मोर से खुश तो हस ना? बहुत खुश हूँ मैं। और तैं? मैं भी बहुत खुश हूँ। ये साले अंगठी बता हे, ऐसे, ऐसे। अउ अब पानी अउ प्लेट ला लाने हे। ये का छाप हे जी? अच्छा, ये छाप हे, त ऐसे लागथे यार। नंबर 1 कथे जी, समझे, नंबर 1। नंबर ह 1 रहिच। देख भाई, देखो रे भाई, देखो भाई, एके दारी नशा धरत होइत मत दे मोला। हाँ, हाँ, कल आराम के साथ पी लेबो हाँ। दोनों झन, हाँ। काबर मोला जे जे पिया हे ना, तिकर मन के बारे में का बताओं, आज तिही पियात हस। ले चल। पानी नहीं देने, कम पानी देव ना जी। हो रग रग। बाकी सुन ना, हाँ? मैं एको कनी पी डारथों ना, तहाँ हमर यहाँ के भारी सुरता आथे मोला। हव, मन खदर मदर होत रथे। तो मजा का। नहीं, वो बुला लेते, बैठे बैठे देखत रहतिस, तब मजा आतिस मोला। ले चाबो ना। बढ़िया हे। मैं कुछ गलती कर पाहूँ तो माफी दो भाई। फिकर मत कर, समझे? ठोक ठोक अउ ले। ठोक ठोक नहीं, अब फुल बना। फुल। और डार। समझे तो। हाँ। अरे जूही चावला। ए बे। चल। ए जूही चावला। चल पी। काय हे समधी? बाबा ले उड़ीत हे। ओ, सब चिरई चिरगुन हे साला। ये खोकसी ल खा। का खोकसी, खोकसी? ते मोर खोकसी ल खा। हाँ, डर मोर खोकसी ल खा। खोकसी। अरे, हमला खोकसी खवात हे। देख भाई, तोर बहिनी में कोई कमी नहीं रहना चाहिए। मोर भाई सीधा साधा है, कुछ गड़बड़ सड़बड़ होइस ना, तो मैं ट्रैक्टर में भरवाहूँ, तोर बहिनी ला इहें लान के लुदवा दूँ। देख, बहिनी अपन बहिनी होथे। हाँ। तोर भाई तोर भाई होथे। हमन समधियन समधी होथन। अगर नान नान ला लेके चलबो, देख, अच्छा बात हे। नान नान ला लेके चलबो, छोटे छोटे ला लेके चलबो, अउ ओकर ले छोटे छोटे ला लेके चलबो। हमला चलाना हे यार घर ला, तोला नहीं चलाना हे। गलत। ते गलत बोलत हस, ते गलत बोलत हस। सुन, सुन। ते मोर, ते सुन। सुन। ते सुन। हाँ, साले हमला एक कन दारू पिया के ते उल्लू बना देबो सोचत हस ते हमला। हम पूरा चीज चेक करके लेगबो हम। काय चेक करके लेगबे ते? हमर का चेक करना चाहत हस ते? हम पूरा सब चेक करके लेगबो। हम लेगे आए हन ना, त पूरा चेक करके लेगबो यार। रुक, रुक, रुक। ते कोन ला रोकत हस बे? मैं काबर रुकूं? ते रुक। साले, हम, ते रुक। अगर मोर घर में औने पौने, ए, मोला अंगठी मत देखा, मैं बतात हूँ। इतना बाराती मतलब मार। अंगठी तोड़ दूंगा साले, मेरे को अंगठी मत दिखा। ये कौन ते तोड़बे काका, नहीं तोड़बे। ए, कुछ है तो नहीं, मैं तोर घर में आओं तो मोला अंगठी देखा रे साले। ते तो मार करे का? हाँ, मार दूँ साले। वो मन हो चुका सुना के, चल। ए, ते मोर धक्का मारने वाला है। धक्का मार साले। ते मोर धक्का मार। चल साले, साले, साले। साले हरामी, साले नहीं तो। साले मोला अंगरी देखाने वाला। मैदान में है साले। क्या दो साले? ए, साले, हाँ। आज के बाद तोर मोर रिश्ता खतम। ते खतम कर साले, मैं पूरा मार, नहीं। मैं साले मांगों नहीं, वो सोना के रही तभो नहीं मांगों रे। मैं नहीं बैठों साले। कहाँ ले देते? कहाँ कहाँ लान देस साले, दिमाग खराब होय। ए, तोर बहिनी सोना सोना बने होही ना, तभो नहीं मांगों साले। ते अंगरी मत बता साले। अरे चल, चल लान झोला, चल। चल, चल। अरे, मोला एकर यहाँ मांगना नहीं। मोला है। समझा तो दे, ए, समझा। हीरा का अंगल चीज दो साले मोला अंगरी देखाथे। हीरा के रही तोर बहिनी तभो नहीं मांगों साले। आज के बाद तोर शकल नहीं देखों। साले। अरे चल। एकरे नाम से आए बोले रहिन। हम साला मैं नहीं रहा हूँ। ए, एकरे में तो ओकर संग में पिए में हाँ, जा साले, तहूँ बना ले ओला, चल। चल, मैं नहीं रहता साले। ए, साला। जा साले, तोर शकल नहीं देखे, जा। भैया। जा साले। तोर कारण समझ गए भाई, इतना मारते, इतना मारते साले। ओकर हाड़ा गोड़ा पता नहीं चलते साले। भारे गुंडा कर देते खा साले। एमे तोर गलती हे भैया, मोर गलती हे। स्कॉलरशिप के पईसा ला मैं तोला नहीं दे रहतेंव, तो ये तमाशा घलोक नहीं होए रहतिस। हैं? ये स्कॉलरशिप के गलती नहीं है बहन, ये पैसा कोई गलती नहीं है। ओ साले, हाँ, दारू के गलती है। आज वो दारू नहीं लाने रहते तो ये गलती नहीं होतिस बहन। तो भैया, मोला उहीच लड़का चाहिए। हैं? उहीच लड़का चाहिए? हाँ। ठीक है बहिनी, एक बेर तोर खातिर ओकरो हाथ पाँव जोड़ लूँ। इधर ही का है ना, दारू के व्यवस्था नहीं करना भैया।